Wenn ik nix do, kann em dat dat Leven kosten. Un dat kann düer weern. Ik much mal weten, wat dat dor nu woller to lachen gifft. Normal is dat ja woll nich. Nachts Lien över 'n Footbodden spannen un denn nich mal vörher Bescheed seggen. Du harrst doch bloots Henner hett hier een anropen. Waffelschmidt, wegen düsse Anzeig. Un Mudder hett seggt, he schall herkamen. Ik roop nu düssen Waffelheini an un segg den Termin af. Un du? Trudis Selbstschussanlaag hett ja ok wat Godes, ne? Af un an mal en Fasanbraden. Jagen dröff ik di jo nu nich, mien lüttje Tüddi. Is ja Schoontiet. Aver dat gifft keen Gesett gegen Sülvstmoord. Weet nich so recht, mien Optog, de is mi ja doch so'n beten schanierlich, ne? Un ik glööv, denn will ik ok lever mal gahn. Ach, kumm! Denn geihst du even as Partyschrecken. Knittke, angenehm, mien Fro. Ik bün woll beten to fröh, nich? Goden Dag, Fro Knittke. Ja, moin, moin, Herr Schmidt. Herr Knittke. Wat seggst du nu, Ernst? Herr Schmidt, de kann Platt. Also, ik finn ok, wi schullen vör allen Dingen Herrn Schmidt kennenlehren. Worüm dat denn? Wi wüllt doch us Dochter an'n Mann bringen un kien Söhn adopteren. Kumm man al na buten, Biggi töövt al op di. Se weet ja nu, dat du dor büst. Natürlich. Wi wüllt ja noch en beten utföhren. Un nochmals, Falko, velen Dank. Du ahnst gor nich, wo du mi hulpen hest. Dien Opa stunn neven mi un du weerst in Hamborg. Aver du harrst ja denken kunnt, dat ik hier bün. Worüm dat denn woll? Ja, normalerwies kann man an den Hopen schietig Tüüg ja al sehn, dat du dor büst. Ja. Schull dat woll en Överraschung ween. Aver wenn dien Biocomputer dor baven al op den Damm weer, denn harrn ji dat aver sehn hier. Wat denn? Wo denn? In de Vase mit den Henkel stahn Blomen von den Enkel. Oh, de Blomen sünd von di? Segg mal, hest du al wat to eten hatt? Ja, dat letzte Mal nich woller. Ja, worüm denn nich? Du weetst doch, wo gesund fief Mahltieden an'n Dag sünd. In de Kantine geev dat woller Matsch mit Soße, schnittfest. Wat schall dor gesund an ween? Na goot, denn maak ik di wat. Op wat hest du denn Appetit? Pommes rot-weiß. Is dat en Footballvereen? Bevör ik di dat Rezept geven mööt, maak eenfach, wat du wullt. Hauptsaak mit dick Ketchup un Mayo. Na goot, ik maak di gau wat Leckers. Dat kennt mien Mudder överhaupt nich. Dat lett sik jo ännern. Un dat Besteck hett se klaut. Un wahnen doot se in'n Knast. So, de slöppt eerstmal. Hier kummst du her. Hett mi ok allens af. Dat verspreek ik jo. Ik will ganz un gor afrüsten. Denn laat man na, Rudi. Nu ween man nich, du. Ik bün doch stolt op di, du. Tja, ik heff keen Naricht kregen. Jo, worüm hest du den Termin denn ok afseggt? Ja, mien Fründ Thomas, de schull sien Rull övernehmen. Dat weer doch de Chance, em jo vörtostellen. Herr Schmidt, aber Sie sind doch gerade hier. Nein, nein, Sie brauchen gar nicht mehr kommen. Das hat sich alles erledigt. Vielen Dank auch.